Welcome to viral video. Pini ke theklong lo pu nanglitum lang, na di lasi kecheng pen lason lang, pini ke thumbnail title ke lang pen nanglitum chini arlo, lasi pini video aso mic bang logai lang de, pini ke roasting video, pini ke welcome to Karbi Anglong roasting a video di channel along, nangtum ke bang cheng lang, ko ang channel subscribe mo, bell kan press mo, laso si funny funny a video, reng-ang reng-ang video. Sorry, nang lagi. Laso busy det lo, laso amonit busy det lo. Tam phaltu gajini time ma kengnya dari video bonai mo, bonai mo, dia tap tap aja. Apui no si, laso amonit apui no si. Nang kan de. Papu sa di ni. Lasi guys, kecheng pen lason lang artinya video, video kali, sorry, pini bang ke photo, photo kan pini kechengnya. Photo, waktu hek ang a video, a photo kan pini trending suri chan kali dei, Facebook profile nang kita me guys, me ke hadi, pati nang me girlfriend pa hadi. Ako ini dapat lang sila ma. Aben ke-ong chat la di, nang di screen nang la di screen nang. Aben ke-ong chat ma. Ui, kita ke cetar lap gitu me ke. Angkol dah lo dikit, angkol. Guys, guys. Pini bang ke la hello je. Ingnek ingnek, ingnek ingnek, lasi non pulang arlo semar ade, ade guys, ekdom trending mane, isi mane, adi kepusa ade popular di pandang kiri di mane. Nah, di tanggang lasa ni di hana macam plan plan mane, photo kichim na kichim wala mohor ke non ade. Kudong ke non dari kichim mane. Guys, la hello di. Mane aning hang aling nang si mane bonai ade, claim ade, di mohor ade. Kudong ke non ma ade, sana ade sini ade lagi. Saya nahor mu tak lang, tim tu batum sila san tak lang, guys. So ni lo ya, screen ma, tu ba. Kasi main topic bang ke guys, pini bang ke video bonai dari di ta, bonai dari di ta na, no, lasi pini aso mane ruas aso kachari din la di, mane gajini type mane laso amonit dari apui si lagi. Apa penting ni menjadi tap tap dari di lagi lasi. Ni aklong pengen kan dia ras do ana sedang macam hari pandang dia dan noi. Ani jadi, mane ni kali laso YouTuber he jadi, mane kon star YouTuber he di. Apui no lagi gajini. Abrang ko komane hadi, pini isi dam bom ho, mane center town dam udah den koma apui no lo ne ta, apui heng klek ta ho, lasi ekdom gajini keplang ne nang ke 5-6 mahina, sorry, 5-6 bosor, koma dam di lo anke brand ma so crack det la di anke lasi. Crack det lo anke doctor kan pulo lagi, ahut pen 5 minit to 5 minit, main kelang 5 minit, 5 minit, tinggi dari di laso lagi lasi gajini lo lagi, mane kon star ya di. Gajini keplang dan lagi. Lahat sumene chere ting nai lam nang je tap tap pulo kali. Mang bana cebok tap tap ko bang penta lalu asal ciri tap main pulo si. Bang kan kan pekal si kan geran lan ada. Minyak lau ben. Minyak lau men suri suri cuar dom lo lasi kecok si lele doan sang lele tom tanang dia dia ma lasi ni YouTube lo kata kami claim. Kan hini ra, hini ra ke thong hini anlu. Hini la kita YouTube lang success long itu na. Ini Karbi itu long lelu. Ade Karbi ko population masi ade Karbi itu ame thang YouTuber Karbi arari. Atau medi thang arleng YouTuber teman masi aprang pada mengati ma views masi tinggi mati ko. Men ke lain punya taja-taja news tu. Ati ke Karbi ya YouTuber di video nahok nang ko blog sila mang ko di wan ko nang upload ko. Nang upload ko bisi bisi 5-6 ta views ang bukan di mo next video ko bisi ke bonai ko mati ko. Ati ke ilang bangsa ke mati update tang lela ni ka ning di hun buko lela mehnat tu isi video sila mampu nang upload ko net pack loss ilang, nang tang time ko loss ilang. Karbi rat kan palang nang bisi ga upload tu mati ko nang ke hilo kedam. Konane langroi kedam, konane habit kedam, konane rong kedam, konane apiso nang kedam, konane girlfriend kedam nang video bonai. Langdun bang masi lili. Kubusi ke YouTuber tu ke, ke-ong bilang. Kubusi arleng nang develop bilang, kubusi arleng nang pelang bilang. Arleng nang mati arleng apa kita pelang nang dia tang lele. Mina lang bilang hilo. Icok am di ke. Arleng ke jan YouTube han silang di, kuma silang. Bang kai nang lang, sila dia arleng nang bisi. Hindi pen bonai. Oh, nang. Hindi pen bonai arleng kalima, ken kalima. Arleng tu masi lang bang, arleng pen bonai tu, tu tu lo ko la gajini ke. Ati arleng tu masi lang di da. Lasi Hindi pen bonai tu ini maning lang di ini, Hindi pen silam rong ko. Ye, Karbi rat di situ ko. Ini jing hana rat hade. Di Karbi rat. Aso do anan si pidang he. Nang tu ba comment nang ke jeng tu, jeng tu nang Hindi pen bonai blog tu. Nang group tu nang. Ela nang arleng kalima. Hindi pen kisoi re phaltu sala nang YouTuber unsubscribe ko nang YouTube unsubscribe ba. Subscribe unsubscribe mo ko ne bilik bonai mo kali Hindi pen. No problem. Tapi gini, YouTube lang kosa video bonai ma chini ma di ko. Kalima. An de nang kan share di palam kita kan di. Kali asa so pa kopi shop nang kan budi dame ne tanang pujai de lo. Anke ke chini nang di kapurang si ne anpor ka ba. Nang thachak mati ko na sini na explain thek ko di. English, English talking na mata la ka chini ya di. Kasi pini video ko lang si kangton lo, mo video ko di tam maka di video pakana. Pini video ke nang tahan ke reach out pen nang tahan. Laso video ko pajut lo, lasi nang channel subscribe lang, subscribe than ke to dong reach lo de ho de ho, lasi like ta kuri vek nang ke to dong lo. Kardom kado ko biang de ho. Kilo kilo kedam ko ne gajini. Dan meri adhuri, asik asik ne ka sesi anu yang tidak.